Jadi, lagu itu kita bertemu di tahun 2020. Dulu tarik pas ya, 2020 sia, di tahun 2020. Nah, godang do di hita parsaoran na salpu ate. Sia, alani, ai, bini, pasal koma, di tahun 2020. Marlas ni roha hita, sai di hita boi muse, di tahun 2020. Boi, di kesehatan, ai pasang. Boi muse pajumpang di tahun 2021. Amin. Ate. Jadi, ala acara taon baru do, acara arisan. Nah, jadi apa nih, Bang? Jadi, ini dapotan, cuma dapotan bulan ini, cuma. Nah, bulan na ro. Abang ma na dapotan bulan na ro? Rencananya? Oh. Ya, deh. Jadi, kita dulu, Bang. Abang ma na pas dapotan hari kata lah. Kata lah, bulan na ro ate, Bang, ate. Nah, sama, Bang. Ate, dapat bulan, dapat bulan. Gaji dulu kau. Langsung nama. Jadi, memang para pengurus warta di mata di sadari on, di ma hita sahat, pasahat sadari on, dan semua kita pajumpang di hari Sabtu, di arisan kita Raja Sitomo. Alai sebelumna, sebelum hudok hatakku, marsantabi di hamuna, dongan tubu, dongan kampung. Buat beres, ya. Itu lagu itu kita bagi dulu tahu. Selamat tahun baru, Bang, kita tahu, terima kasih. Selamat tahun baru. Jadi, di hamuna, nah, anu, di, Bang. Saonari, hamuna na dapotan. Ba, baen hamu on arisan manang hepengmuna on, na pinatututan ataupun. Ba, las ma rohamuna mandapot arisan on. Jala didongani hata ni Tuhan Debata on. Sai tu ganjangna ma tutu umurmuna, na laho mamangke hepeng on. Jala horas hamuna Inang, horas hamuna, tima. Ba, asa tong tima tu hamuna, hepeng on nama dongan, kata dari bapak. Bisa ada pasal apa? Tu parjolo, baru tu inaka bapak pudi, apa yang satu? Pudi. Oke. Horas ma, horas ma. Mungkin nggak kurang rapat foto sa. Di Komplek Graha Rancamanyar, Komisi na baru on. Komisi na baru on. Komisi na baru on. Jadi, ria ma nian hita ro tusi. Ba, tasoni masih dohonok tu tangan tima. Jadi, mauliate ma di abang ate. Jadi, telepon di abang tu au, mau ni dong. Jadi dia dah, jadi songon nidok ni abang, ingan di abang ma arisan bulan na ro ate. Iya. Nah, jadi, nah, ro ma hita sude, bulan na ro di bagas ni abang ma hita di Rancamanyar. Nangkin dia bo Rancamanyar ate. Graha, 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 Graha. Graha Rancamanyar. Oh, Graha Rancamanyar. Blok. Boru. Holan masuk kursi. Jolo-jolo ini. Jolo-jolo itu. Boru sedai kolok kan, babat ya. Iya, abang mau misi, mau dua nanti. Oh. Baru sedai kolok masuk. Sedai kolok baru masuk. Graha Rancamanyar satu apa dua? Sekarang ini. Kalau saya ada di, saya ada. Oke. Ya biasa aja, nggak usah digas. Kamu mana masih aturan? Oke. Baru biarin. Sahabat kamu, kamu mana masih aturan? Udah kamu apa Udah kamu apa ini? Iya, kalau sepeda ada. Nanti kita mau awal berjalan. Kamu di sono, terbidik suara. TV, masuk TV. Parjolo mandok mauliate do hita tu Debata, siala tongtong hita diramoti Tuhan Debata di ari-ari na salpu. Sahat di tingki on, naeng mandalani hita di taon 2020, di bagasan hahipason do hita marpungu di bagas ni bapa niba, inong niba, di sekeluarga dison. Hita do sude hera na 99,1 persen ro do hita sude. Satu persen. Persen ini. 90 persen. Undang-undang baru kan masuk ke 90 persen gitu. Jadi di bagasan hahipason hita, pala jumpang hita martatap muka na marhula-hula na marboru di hamu bapa dohot inong tu dison, parjolo hami mandok selamat Natal dan tahun baru ma di hita. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru ma di hita sude, ya, Kak. Selamat tahun baru. Jadi, di hamu bapa dohot inong, di hari pertama, minggu pertama on, hita do hami ro, las ma rohamuna ate, di bagasan berek hamu, hipas do hami berek hamu. Songon i hami sude, hipas do hami ro tu bagas ni inong, bapakku dison, bersada ni roha hita, martangiang hita, manjalo tu Tuhanta. Hari yang berikutnya, tong diramoti Tuhan hita, menjalani hidup hita sehari-hari. Dan hita tong, hita ditogu-togu Tuhanta, diajari Tuhanta hita berlangkah, berpikir setiap berlangkah. Diberkati Tuhan hita di angka pinompar ni ompunta Raja Hinalang. Jadi, i do tangiang hami tu hita sude, hulahulangku dohot paridangku. Jadi, selama di tahun-tahun yang lalu godang do kekurangan angka hulahulangku, kekurangan kami dua banyak. Banyak absen kami, banyak kekurangan kami. Kami selalu minta maaf. Sude angka kekurangan nami, ya, kami minta maaf do hamu hulahulangku, unang hitung-hitung hamu kekurangan kami. Karena banyak absen kami, ndang ala ni tios nami, ndang ala ni malas nami, sipata absen do hami di arisan ni hulahulangkon. Jadi, manganju ma hamu di hami, karena ndang ala ni disengaja, ya, memang berbagi-bagi do hita di arisan on. Jadi, sonari las ma rohanta di menjalani tahun-tahun ini, tahun yang penuh berkat, tahun pengharapan. Jadi, mau sudah pulang. Hata tambahan. Songon i ma hata sian au, borumuna, hita bahen paribanku ma muse. Iya. Bang, ya, harus ya. Oh, iya. Sama-sama. Sama-sama baju di. Ya, mau main, sorry. Ya, parjolo tong mauliate di Tuhanta. Sungguh luar biasa berkat anugerahnya tu hita, boi hita masuk tu tahun 2020. Songon na didok pariban nangkin, banyak hal yang kita alami tahun 2019. Suka duka, tawa, tangis, bercampur semua. Tapi mari kita ambil hikmah dari setiap kejadian yang kita alami di tahun 2019. Mari kita songsong tahun 2020 dengan sukacita, penuh semangat, penuh pengharapan. Kita melangkah ke depan, masih banyak hal-hal yang kita tidak tahu. Tahun 2020 yang akan kita lewati ini adalah tahun yang penuh rahasia, kita nggak tahu. Entah 1 menit ke depan kita nggak tahu. Tapi kita percaya, sebagai orang percaya, kita serahkan semuanya kepada Tuhan, karena Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Artinya bahwa setiap perkataan kita, setiap pikiran kita, kita perkatakan hal-hal yang positif, gitu. Jadi, kita perkatakan terhadap anak-anak kita, terutama kita berkati, engkau menjadi anak yang berhasil, engkau anak yang takut akan Tuhan. Jangan sampai kita mengeluarkan kata-kata kutuk terhadap anak-anak kita, siapapun itu orang yang ada di sekitar kita. Itu tahun P sampai nanti September tahun ini. Jadi, mohon kami, mungkin di tahun-tahun satu banyak perkataan atau tingkah laku nami sebagai boru, karena bapak ni pariban nanti, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Tangiang muna hamu angka bapa, inong, ito, eda, nang naposo, pariban semua. Kami minta maaf sebesar-besarnya bila adong na hurang berkenan di tingkah laku nami di sini. Mudah-mudahan arisan ni Putra Raja Silitonga semakin jaya. Ya, keturunan-keturunan kita juga menjadi anak-anak yang sukses, anak-anak yang berdampak terhadap orang-orang yang ada di sekitarnya. Mari kita songsong sekali lagi dengan penuh semangat, penuh syukur, penuh sukacita. Selamat tahun baru, selamat Natal, selamat berjuang di tahun 2020. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Ima hata sian kami. Kalau mungkin kan tidak ragu atau Ayo, kita harus biasanya. Hah? Kalau ini malasan megang duit. Oke. Ima sian hamu. Ima sian hami. Mauliate ma. Kurang begini. Kurang siap buat. Tuhan Debata, boi hita pajumpang di tahun 2020, minggu parjolo di tahun 2020. Las ni rohanta dison sambil martahun baru. Jadi molo sian au, ketua hami keluarga, mengucapkan selamat tahun baru ma tu hita sudena. Selamat tahun baru. Jadi, tu amang dohot inang, Raja Agung, mauliate menyambut hamuna tu hami. Akhirnya, tarlas roha nami, so hami boru, boi hami sekalian martahun baru. Ndang boi hami marsada-sada mandapothon hamu, jadi sudah, jadi ni hulahula nami. Ala ni kondisi dan situasi. Jadi, sian hami sendiri, untuk, ala ni mulak hami tu huta, tahun baru i. Ya. Mandapothon hulahula i, tahun baru isi. Jadi, paduahon, mandok mauliate hami tu hita sudena dison, hulahula nami, pariban nami. Nah, kina acara Pamoddi ni mama, tanggal 20, partua ni mama, partua ni mama. Boi ringgas hamu ro, tanda ni holong ni rohamuna tu hami, tarlas roha nami. Ba, ndang boi godang, boi hata mauliate, boi pasahat hami tu hamuna, alai sai Tuhan ma na mambalos angka na binahen na denggan ni rohamuna tu hami. Ima na boi pasahat hami, sakti hari kabar. Iba itu. Bah, parjolo pe iba pasahathon selamat Natal ma hita sate bagi dia, kalau kembali ke hita. Selamat Natal. Jadi hita pe, kalau teori, kalau Tuhan tadi kata, pertegas saya diri ini, dan untuk bisa dia kita ipasok. Jadi, ya, boi datang pas 2020. Ai paso, ai pe, 2020, saya semua pada masuk Malaysia, malah masuk Indonesia sudah. Jadi, ai paso, sudah. Daripada waktu paparan, tanggal. Jadi, sorry, Pak. Sampai hidup itu Tuhanta i. Asa boi hita susu, boi gagasan, ai paso, boi dapat kasih orang, kita boi, 2020. Jadi, i pe, sohot tu arisan, kami dapat di Sidang pangodang lae di son. Pas songon beda si, kada mau ini pakai tu kahuk tu, Pak. Jadi, nang pagi dua nami, 10 guna, masa guna pada kata pas sai tu, pas ka. Udah, kada dingkan na ini, Pak. I do, jadi i pe tutu. Anu do tu hita sasudena pala i tio. Ba Tuhanta i do tu pandongan hita sude. Alai molo so logot tu ngolu tu pikiranku sandiri, ai au damu. Ya, termasuk do na di pardagingon na dangol. Tetap pe au tu hamu angka hulahula i, mangido sai tangiang hamuna, alai au tu paguama lewat zakat, ba, borumuna, ibotomuna, na tu ngolu sia taon na lima pas tanggal 30 Desember 2010 i, jadi sia taon na lima pas. Jadi ala songon tu pendirian do di hamu hulahula nami, ma tangiangkon hamu hami hulahula. Songon au sandiri ni anakku, beremuna, tolu nai na so sohot. Na 43, 45, 47 umurna. Jadi anakku pe dua na sohot. Sohot si nomor sada si Oman, 11 taon, songon dakdanak, oke. Jadi siap sude di ngolu sada bangga. Itu taon dakdanak. Jadi mangido au tu hamu angka hulahula na patariban dena. Sai di ba, sai dia Tuhanta haroan angka na so, au. Jadi si angka na so dapot ro angka ba dope, beremuna. Mangido hami sian au borumuna asa di ba tu Tuhanta ma di tangiangmuna. Sidok tak lagi tondina, empat puluh lima ribu harta. Ima na pangidoanku tu hamu, hulahula nami, mangka tu hamu bagaimana. Buti ba sina maulas. Ya. Mauliate di hita, mauliate ma nang di Tuhanta. Las roha hita marpungu di ombas on, laho mangihuti arisan na tapatupa sahali sabulan. Tongon ma tutu di bona ni taon on, taon 2020. Tamulai arisanta. Ombar tusi, sian hami horong ni boru, pasahaton nami ma tu hita saluhutna. Selamat taon baru ma di hita saluhutna. Laos marhite parpunguanta on, las roha ala hubereng hami 99,9 persen na ro di bagasan ombas on. Tontu sude hita mangkaringkothon, mangkatorop parpunguan on. Gabe boi udur hita mandohoti arisan na tapatupa di bagasan ombas on. Laos marhite arisan na tapatupa, taruli do hami di sipanganon, di siinumon, na pinatupamuna amang nami inang nami parbagas on. Jadi i pe antong asa sipamurnas ma tu daging saudara tu bohi, sipalindak panaili ma tutu sipaneang holiholi. Asa bagot na marhalto na niagatan di sigean, horas hita saluhutna na manganhon, tu gandana di hamuna na mangalean. Laos songon i do nangkiningan batu ni arisan nunga dipasahat punguan tu hamuna. Bahen pe tutu sisada tangiang hita tu Amanta Martua Debata asa dipasupasu arisan na pinasahat ni punguan i tu hamuna. Tu dia pangkeonmuna i gabe las ni roha di hamuna, jala tau hasangapon di Tuhanta na marmulia i. Secara khusus tu hamu amang nami inang nami di bagas on, tu amang inang, molo huparrohahon hami sabotulna selama aktif hami di arisan on, hami na jo hudok manatek, karena sudah hita rap masuk tu punguan rohani. Di amang dohot di inang sabotulna sada sosok yang na denggan, sada sosok sitiruon. Tarlumobi ma di kehadiran ni punguan, kehadiran ni arisan. Ai hampir so jago ni talangan arisan sian hamu. Hampir dak ya. Kecuali rupani. Kecuali molo laho tu luar kota rupani, bawa apa itu kan. Alai molo bilang presentasina sangat kecil, hampir rakyat tinalangan. Jadi na hu maksud di si ba, sada contoh do tu hita saluhutna, amang on sada molo so sala ra umur na paling tua di punguanta on, alai dilehon rohana laho mandohoti arisan on, anggo au berpikir nang so pola do amang on, bereng hamu au, ihuthon hamu na hubaen. Kirakira i do maksud nasida rupani. Jadi baen hita saluhutna na rohangku ba, unang kendor hita sian angka na tua. Alai so na itu hita, tarlumobi tu hita angka boru dohot bere ate. Ai hubereng nang sian roha, pandohoti angka punguan ni hulahula i. Jadi sahali nai rupani, las roha ala boi do hita saluhutna marpungu di bagasan ombas on, mamuhai, mamonai ulaonta di taon 2020 on. Sai Tuhanta ma na mampargogoi hita, di na mardalani angka ulaonta tu joloan ni ari on. Pasahat hami sahali nai, horas ma di hita saluhutna. Horas. Ima sian boru. Ima sian boru.